Ladakh Through Ages YouTube channel གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་རིང་ཁེ་ན་ང་ཏང་བལ་པོའི་ནང་བཞུགས་སེ་ཡོད་མཁན་དེ་ནས་རྟེན་མ་ཁྱད་པར་ཅན་གནས་མ་ཁྱད་པར་ཅན་ང་ཏང་འཕགས་པ་ཤིང་ཀུན་ནང་བཞུགས་ནོག། ཡ་ང་ཏང་ཨིན་ན་ཟུ་བ་ཨི་ཁོ་རང་ནེ་པཱལ་པ་འོང་ནི་སྭ་ཡམ་བུ་ཞུ་རུག་ག་ལེ། སྭ་ཡམ་བུ། སྭ་ཡམ་བུ་ཞུ་ན་སྭ་ཡམ་ཟེར་ན་ཨབ་ནེ་ཨབ། བུ་ཟེར་ན་སྭ་ཡམ་བུ་ཞུ་ན་དེ་ནས་མིས་མ་བཞེངས་མཁན་དེ་ནས་རང་བྱུང་མཆོད་རྟེན་ཞུ་སེ་ནོག་ཡིན་ན་ལེ། སྐྱོད་པ་ས་ན་ཨི་ཡོ་ཇ་ལ་ཡོངས་པིན་ཀཏ་མན་ཌུ་ན་ཀི་ལོ་མི་ཊར་50ཞིག་གི་རིང་ལ་ཁེ་ན་ཨི་འཕགས་པ་ཤིང་ཀུན་ནི་དེ་ནས་གནས་བཟང་པོ་མཆོད་རྟེན་ཆེན་མོ་བཞུགས་འདུག། ང་ཏང་ནེ་པཱལ་ལི་ན་མཆོད་རྟེན་རྣམ་གསུམ་བཞུགས་སེ་དེ་ནས་ས་དང་རྙིང་པ་ཨིན་ན་འཕགས་པ་ཤིང་ཀུན་སྭ་ཡམ་བུ། དེ་རྟིང་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་དག་ས་ཕ་བོ་དྷ་ནཱཐ་ཡང་ན་ང་ཏང་མཆོད་རྟེན་བྱ་རུང་ཁ་ཤོར་བཞུགས་ཡ་ནོག། དེ་ནས་མཆོད་རྟེན་བྱ་རུང་ཁ་ཤོར་རི་ས་ལྷག་རྡོ་ལྷག་ཚང་མ་ལ་བཞེངས་མཛད་མཁན་ནི་ཡང་མཆོད་རྟེན་བྱ་རུང་ཁ་ཤོར་ཙོགས་ལ་ཨི་སོ་ཆུང་བ་རི་ཡ་དེ་ནས་མཇལ་བཟོ་ཁེ་ན་ཙོགས་ཡོད་མཁན་ནི་མཆོད་རྟེན་ཅིག་ཡང་ཀཏ་མན་ཌུ་ཁོ་རང་ན་བཞུགས་སེ་ནོག། ཨི་སང་ག་མཆོད་རྟེན་རྣམ་གསུམ་བཞུགས་སེ་མ་སྐད་གྲགས་ནང་མ་བྱིན་རླབས་ཅན་ནང་མ་ཁྱད་པར་ཅན་ཐེ་ཡ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཨི་འཕགས་པ་ཤིང་ཀུན་བོ་དེ་ནས་ཁོའི་ལོ་རྒྱུས་ཞུ་ན། དེ་ནས་ཨི་བོ་ཁེ་ན་ད་སངས་རྒྱས་གཙུག་ཏོར་ཅན་ནི་སྐུ་དུས་ལ་རང་བྱུང་གི་མཆོད་རྟེན་ཤེལ་ལི་མཆོད་རྟེན་ཁྲུ་གང་ཙམ་ཅིག་དེ་ནས་ཕེབས་ཀྱག་ཞུ་རུག་ཡ་ལེ། ཀཏ་མན་ཌུ་ནང་ཨི་གནས་ཚང་མ་ཁེ་ན་མཚོའི་ནང་ནུབ་སེ་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་རུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་འོ་དེ་མཚོའི་གཞུང་ང་ཁེ་ན་པདྨའི་མེ་ཏོག་འདབ་མ་1000ཡོད་མཁན་ནི་ལྟག་ག་དེ་ནས་ཨི་མཆོད་རྟེན་བོ་རང་བྱུང་མཆོད་རྟེན་ཤེལ་ལི་མཆོད་རྟེན་དེ་ནས་ཁྲུ་གང་ཙམ་ཅིག་ དེ་ནས་འོ་དེ་ཆུའི་གཞུང་ང་ཕི་ལོ་བ་བིང་སེ་ཡོད་མཁན་ནི་བྲག་སྟོབས་ཅིག་ཙོགས་ཅིག་ད་ཡོད་ཀྱག། དེ་ཀ་ཁེ་ན་རང་བྱུང་ང་ཁེ་ན་ཁོ་རང་ན་ཁོ་རང་མ་མི་སུ་སང་མ་བཞེངས་ང་དེ་ནས་དེ་དུས་ལ་ཁེ་ན་ཨི་མཆོད་རྟེན་བོ་ཤེལ་ལི་མཆོད་རྟེན་བོ་ཁེ་ན་ཨི་ཀ་འཁྲུངས་ཀྱག་ཞུ་སེ་ལོ་རྒྱུས་ནང་བཞིན་འོ་ཙོགས་གསུང་ང་མཛད་འདུག་ཡ་ལེ། ད་ཨི་འདྲ་པར་བི་ཕུལ་ཡོད་དེ་ཀ་འོ་དེ་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་ནེ་པཱལ་ལ་མཚོ་མ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། དེ་ནས་མཚོའི་གཞུང་ང་ཁེ་ན་འོ་དེ་པ་སྡོང་ཡི་ཀ་ཨི་མཆོད་རྟེན་བོ་འཁྲུངས་པིན་ཞུ་རུག། དེ་རྟིང་ན་སངས་རྒྱས་འོད་སྲུང་གི་དུས་ལ་དེ་ནས་རྒྱ་ནག་ན་ང་ཏང་མའུན་ཊ་ཝུ་ཏའི་ཀ་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་སཾ་སྐྲྀཏ་བྷ་ཤའི་ནང་བི་མ་ལ་པྲ་བྷ་ཡང་ཞུ་རུག། དེ་ནས་རྗེ་བཙུན་འཇམ་དཔལ་དབྱངས་ཡི་ཞིང་ཁམས། དེ་ན་དེ་ནས་རྗེ་བཙུན་འཇམ་དཔལ་དབྱངས་ཡི་རྣམ་སྤྲུལ་ཅིག་རྒྱ་ནག་ན་དེ་ནས་བོད་ལ་ཕེབས། བོད་ན་ཨི་བལ་པོ་ནེ་པཱལ་ཕྱོགས་ལ་ཕེབས་སེ། དེ་ནས་ཁོང་ཨི་མཆོད་རྟེན་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་ག་ཁེ་ན་མ་མཚོའི་དཀྱིལ་ན་དེ་ནས་ཁྲུ་གང་ཡི་ཤེལ་དཀར་རི་མཆོད་རྟེན་ རང་བྱུང་བོ་རྫུ་འཕྲུལ་ཡོད་མཁན་ཞིག་ཡང་མེད་ནས་མཆོད་རྟེན་བོ་མཇལ་ལ་མདུན་ལ་ཆ་ཉན་ཆ་མི་འདུག། འོ་ཧོ་ད་ཡུལ་ཁེ་ན་མི་ཚང་མ་མཇལ་ཆ་སི་སྐབས་དང་ཆ་སི་རྟེན་བོ་ཨི་ཆུ་ཁེ་ན་བྲལ་དགོས་སོ་ཐུགས་ལ་དགོངས་སེ། དེ་ནས་འོ་དེ་རྗེ་བཙུན་འཇམ་དཔལ་དབྱངས་ཀུན་པ་མདུན་ལ་སྐྱོད་དེ་མཇལ་ཆ་སི་སྐབས་མི་འདུག། ཐུགས་ལ་དགོངས་སེ། དེ་ནས་བདག་ཚང་མ་ཁག་སེ་ཤེས་རབ་ཀྱི་རལ་གྲི་ནང་དེ་ནས་ཆུ་ཚང་མ་ཡང་དོན་ལ་ཡན་བཅུག་སེ། ཕྱོགས་ཁ་ཅིག་ན་ཨི་རི་ཚང་མ་བཅད་ད་ཟ་དེ་རི་ཏོབ་ཏོབ་ཚང་མ་ཕྱོགས་ཕྱོགས་ཕྱོགས་ལ་ཡན་བཅུག་མི་ཚང་མ་ཁེ་ན་མཇལ་ཐུབ་ཆ་སི་དེ་ནས་འོ་ད་དེ་དག་ས་ང་ཏང་ལ་ཤར་བིན་སུམ་པ་ཤིང་ཀུན་ནི་མཆོད་རྟེན་ཡོད། དེ་ནས་དག་ས་ཨི་མཆོད་རྟེན་བོ་ག་ང་ཏང་ཁེ་ན་ས་རྡོ་ནང་དེ་ཟུག་ཨི་རི་ཏོབ་ཏོབ་བི་ལྟག་ག་དེ་ནས་འཕགས་པ་ཤིང་ཀུན་ནི་མཆོད་རྟེན་བོ་མཇལ་ལེ། ཁྲུ་གང་པ་དེ་མཆོད་རྟེན་བོ་མི་ཚང་མ་མཇལ་ཆ་སི་སྐབས་མི་འདུག། ཁྲུ་གང་དེ་ནས་ཤེལ་དཀར་མཆོད་རྟེན། སྐྱོད་པ་ས་ན་ད་དེ་རྟིང་ན་དེ་ནས་མཆོད་རྟེན་ནི་མདུན་ལ་སོང་སེ་མི་ཚང་མ་མཇལ་ཏེ་ཐལ་མ་དང་ལག་པ་ཐུག་འཛུགས་པ་སོང་། དེ་ན་གནས་པོ་དེ་ན་ཡིན་ཞུ་རུག་ཨི་རི་ཏོབ་ཏོབ་ལ་ལྟག་ག་དག་ས་ཁེ་ན་སེ་དེ་ནས་འཕགས་པ་ཤིང་ཀུན་ནི་མཆོད་རྟེན་ཡོད་སེ། བརྒྱ་ཕྲག་དེ་ནས་ལྔ་པའི་ན་5th century ན་དེ་ནས་ང་ཏང་རྒྱལ་པོ་ཝར་ས་དེ་བ་ཞུ་མཁན་ཅིག། ད་རྒྱལ་པོ་ཝར་ས་དེ་བ་དེ་ཟེར་ན་ནེ་པཱལ་ཟེར་ཆ་རྒྱ་གར་ཟེར་ཆ་ཞིག་ཡོད་ཐིག་མི་འདུག་བ་ལེ། རྒྱ་གར་པའི་ཡིན་ན་ཡང་ང་ཏང་ནེ་པཱལ་པའི་ཡིན། དེ་ནས་ཁོང་ཨི་ས་ནང་ཀ་ལག་ཅན་ཨི་མཆོད་རྟེན་བོ་དག་ས་ང་ཏང་མཇལ་ལེ། དེ་ནས་མཆོད་རྟེན་རང་བྱུང་ཁྲུ་གང་པ་འདི་ནང་ཁུ་ག་དེ་ནས་གཟུངས་ལ་ཕུལ་ལ་ཟ་དེ་ནང་ལྟག་པའི་ཀ་ཨི་མཆོད་རྟེན་ཆེན་པོ་དག་ས་ག་ང་ཏང་ཁེ་ན་ཨི་མདུན་ལ་མཇལ་ལེ་ནི་ནོག། ཨི་མཆོད་རྟེན་བོ་ཁེ་ན་བཞེངས་ཟ་ཀྱག་ཞུ་རུག་བརྒྱ་ཕྲག་ལྔ་པའི་ན་ལེ། དེ་ནས་དེའི་རྟིང་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་བརྒྱ་ཕྲག་15པའི་ན་དེ་ནས་ཨི་ནེ་པཱལ་ལི་རྒྱལ་པོ་ཙན་དྲ་དེ་བ་ཞུ་མཁན་བོ་ཁེ་ན་ཡང་མ་ཆོས་རྒྱལ་ཅིག་ཆོས་ལ་དད་པ་ཅན་ཅིག་བཞུགས་སེ་པ། དེ་དུས་ལ་ཁེ་ན་དེ་ནས་གཙང་སྨྱོན་ཧེ་རུ་ཀ་ཞུ་མཁན་བོ་ང་དེ་ཡག་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་སི་རྣམ་ཐར་ཙ་ན་ཞུས་པིན་ངེ་ཅག་ན་བོད་ལ་སྨྱོན་པ་རྣམ་གསུམ་གྲུབ་ཐོབ་སྨྱོན་པ་རྣམ་གསུམ་ཟེར་རེ་ཅིག་ཅིག་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཅིག་ཅིག་གཙང་སྨྱོན་ཧེ་རུ་ཀ་ཡང་ཅིག་དོ་ཙོགས་སུ་གསུམ་བཞུགས་སོད་པ། ཏེ་ནེ་གཙང་སྨྱོན་ཧེ་རུ་ཀ་ཏེ་ནེ་ནེ་པཱལ་ལ་ཕེབས་ཚེ་རྒྱལ་པོ་ཙན་དྲ་དེ་བ་ཏེ་ནེ་ཁོང་སྦྱིན་བདག་མཛད་དེ་འི་མཆོད་རྟེན་པོ་ལ་མ་ཞིག་གསོ་བུ་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཕུལ་ལ་མཛད་ཀྱག་ཞུ་བ་མཛད་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་སྟིང་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཙན་དྲ་དེ་བ་རབ་ཏུ་བྱུང་སེ་ཏེ་ནེ་དགེ་སློང་སྒྲུབ་ཀྱག་ཞུ་རུག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་ན་འི་ཙོགས་སི་མཆོད་རྟེན་ཁྱད་པར་ཅན་མ་བྱིན་རླབས་ཅན་བཞུགས་སེ་ནོག། ང་དང་ནེ་པཱལ་ལ་སུ་སྐྱོད་ནང་འི་འཕགས་པ་ཤིང་ཀུན་ཡང་ལ་སོ་ཡམ་བུ་མཆོད་རྟེན་མཇལ་གོ་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག། མ་རྩ་ཅན་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཐག་རིང་སང་མི་དུག་ཀཏ་མན་ཌུ་ན། ཏེ་ནེ་འི་ཙོགས་སུ་མཆོད་རྟེན་ཀུན་ཏེ་ནེ་ང་དང་མ་མཇལ་ལ་སྐྱོད་ན་ནེ་པཱལ་ལ་སྐྱོད་དེ་མ་འགྱོད་པ་ཅན་ཨིན་ནོག། ཏེ་ཕི་ཡ་འི་ཀ་ཕེབས་གོ་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་དུག། ཚང་མ་ཇུ།